Alor, bonsoir, koman i lé ? Bonsoir, lé bien. Ah, bin, lé bien, lé bien, lé bien. Fé plézir pou trouv in kou. Ah oui. Hein, avèk se mové tan nou la gagné la. Ah oui, sé sa. Bin la, nou lé pa sorti sa, ditou. Sa mèm, té gingn pa tro sorti. Oui. Bin la, nou lé kontan rotrouvé dan in nouvèl émisyon, Manzé Kréol spésial Résho. Oui. Ah, i ropran. Ah, la, i ropran. Bin, donk, la, aswar, bin, sé ou aswar la, alor ? Aswar, sé moin, oui. Ah, bin, lé bon. Bin la, kosa ou sa prépar pou nou aswar ? Fé in ti por zariko vèr an soté, la. Por zariko vèr ? Oui. An soté, alor ? Oui. Ah, bin, lé bon. La, ma vi lo por laba, lo viann, sé viann sharkitri. Oui, oui. Ah, bin, lé bien zoli, hein ? Ah, oui. Ah oui, la, mi voi ou la, ou lé antrin komans travay su lé zariko vèr, la, alor. Zariko vèr, oui. Ah, bin, lé bon, sa, i voi sé zariko vèr fré osi, hein. Ah, oui, sa, lé fré. I voi ali, hein. Oui. Donk la, ou lé paré aswar pou lo nouvèl émisyon la, alor. Ah oui, moin paré, oui. Ah, paré. Oui. É la, mi voi ou la pa ni tousèl. Ah, toujour avèk mon... Ah, toujour manèv. Manèv, manèv, toujour. Bin, manèv, Jordan, bin, Jordan, ah, ou pi tro bézoin prézant aou, bin, non, pi bézoin, koné déza. Ah, bin oui, sé ou la vi début lémisyon, ou rapèl ? Oui, promié lémisyon, sété moin mèm. Oui, promié, sété ou mèm. Bin. Donk la, aswar, ah, osi dan lémisyon Por zariko vèr, la, alor ? Bin, dan lémisyon, an tan ke manèv. An tan ke manèv. Bin. É donk la, aswar, ah, osi, la, mi voi ou pou donn in ti koudmin pou travay lo zariko. Ah oui, sa va pli vit. Bin oui, lé zoli, lé zoli, lé zoli. É la, sinon, Jordan, kosa i di in pé, sinon, dopi tan pa vi aou la ? Bin, lé la, konm i di, la rès anfèrmé dan la kaz, sé ke siklone. Ah, siklone. Bin. La pa gingn inondasyon, rien. Non, la pa gingn, erèzman osi. Ah, la bien pasé. Oui, la bien pasé. Ah bin, koman, lé bon. Bin. É la, ou lé pré la, aswar, lé pré pou la ropriz ? Oui, lé pré. Lé pré. Bin. Ah bin, la, mi voi, la, mi voi ou lé an aktivité, la, i may pi, hein ? Non, i may pi. Bin, i may pi. Bin, la, bin, mi lès azot ashèv travay lo zariko vèr. Oui. Épi, zot i koné koman i spas. Oui, oui. Hein, nou rotrouv anou dan in ti instan. Apré. In instan, oui. Lé bon ? Oui. Ok, alor. Alé. Alor, donk la, mi voi la antrin ash lo bann zariko vèr la, alor. Oui, oui. Dakor. La, sé an dé koman. Dakor. Donk sa, sé lo promié létap, si in moun i vé fé lo por zariko vèr la. Oui, oui. Dakor. Sé, i fo déza li tri lo bann zafèr é apré li... Apré, ash an dé koman. Li ash an dé. Oui. Dakor. Ouais. Ah ouais. Ouais, ouais, ouais. Donk la, li ash an dé, li mèt dan in paswar. Oui, apré li lav, apré li lès gouté. Dakor. Apré li ash an dé. É la, donk, kan ou va fé ali, i sra toujour krokan, hein ? Oui. Ah bin, sé sa lé bon. Sé sa. Ah, ou mèm, Jordan, koman ou trouv ? Oui. Fo toujour èt krokan, sa. Fo toujour èt krokan. Bin. Ah, dakor. É koman ou fé pou fé gard ali lo krokan ? Bin, ou mèt ali dan, ou shod ali. Ou shod ali ? Bin, ou shod ali, apré, si ou sa in pé, konm i mèt dirèk dan, konm sé in soté. Oui. Bin, pa ni mèt zis dan karay, tourn zis. Dakor, dakor. Bin. Donk la, sa, ou fé ali dan karay, alor ? Karay. Oui. Dakor, dakor. Lé pli méyèr osi. Ah oui, lé pli méyèr. Lé pli méyèr, hein. Ah. Ouais. Lé méyèr pou tourn ali, tousa. Pou tourné, lo gou, tousa, lé méyèr dan karay. Ouais, ouais, dakor. Ah bin, lé bien. Bin donk, bin, nou pas in ti bonswar a tout sak i gard lémisyon Manzé Kréol spésial Résho. Oui, sé sa. Nou pas in ti bonswar é osi, noubli pa lékip. Lékip, oui, Réunion 974 Musique. Oui, noubli pa lékip, parske konm i di, hein, nou lé pa tousèl. Oui. Nou néna in ti lékip dèrièr, donk, noubli pa zot, in ti bonsoir azot, tout sak i rogard. É, ben, nou lé bien kontan de reprann, ke le tan la lès anou in ti pé trankil, hein. Ah, oui, oui, oui. Té tan, parske nou la bien galéré, hein. Ah, oui. Hein, bien galéré èk le tan la, hein, la bien fé près de omoin 15 zour, hein. Ah, oui. Omoin 15 zour. Donk la, le tan la, la lès anou in kou trankil. Ah, oui, la lès anou in kou trankil, la, la, lé bon, la. Ah, oui, ben, nou pé pa ziska kan, hein. Oui, ben, la, sa nou va bien voir. Oui, nou va bien voir. Ben. Ben. Pétèt, ben, parèy, lé prévu semèn proshèn. Ah, nou la ankor prévu mové tan ankor. Oui, oui. Ah, ben, sé sa, sé sa. Mé la, profit du solèy. Ah oui, profit bien le ti kalmi, akalmi, hein. Oui, oui, oui. Parske la, sa i rokomans bientôt. Ah, oui. Ah, oui. Fatigé, moman doné. Ah, oui, gingn pi sorti, gingn pi fé rien. Gingn pi fé rien. Sé sa, sé sa. Tonm tro. Hein, hein. Donk, ben la, nou lé avèk Irène Tanja. Oui, Irène Tanja. Sé sa. Oui. Ah, mami i ékout toultan, ah, Réunion oui, 974 Musique. Toujours, toujours. Hein, ékout, ben la, ou la vi, ben, mi koné pa si zot i koné, si zot lé o kouran. Ben la, Réunion 974 Musique, a partir, zot i retrouv ali 11 èr ziska midi 15. Lindi. Lindi matin, oui, le mercredi, oui, é jeudi, vendredi. Ah, ben, lé bien. Hein, é apré, néna lémisyon azot dédikas, sé le mardi soir. Oui. É samdi, dimansh soir. Ah, ben, lé bien. É donk la, sak i vé ékouté 11 èr é ziska midi 15, ben, i gingn. Ben, i gingn. Le ti, ben, lémisyon i apèl La mizik lé gadianm. Ah, dakor. Hein, La mizik lé gadianm. Oui, oui. Ben, vé dir, ou la, na pa in dédikas, hein. Sé, ben, nou lé la, nou koz, nou anim in ti pé dési. Ah, oui. É nou pas dé, troi mizik La Rényon ke nou vé, in pé tout stil, nou dira pa ke La Rényon, parske défoi, sa se pé, nou pé pas in ti mizik intèrnasyonal, i sort an Frans, partou. Oui, partou. De tout fason, sé pou sa nou la donn le tit La mizik lé gadianm. Ben oui. Tout kalité mizik, hein, lé gadianm, hein. Partou lé ékouté. Ben oui, é ou mèm Jordan, ou lé pa dakor, konm i di tout la mizik lé gadianm. Ben si, tout lé gadianm. Sé vré ke na sèrtin, pétèt pa, mé bon, la plipar lé bon. Dan lansanm, lé bon, lé, ben, sé sa, sé sa. Donk voila, ben, voila le ti nouvoté de Réunion 974 Musique. Oui. A partir de domin mèm. Ah, ben, Guylaine, pa kontan, ben, ah, Clermont-Ferrand. Clermont-Ferrand, ben, bonsoir ali, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Clermont-Ferrand, ben, Guylaine, Jolie. Ben oui, bonjour azot. Té mèm Irénée Vidot. Irénée Vidot koté Piréné laba. Oui. Ben, bonsoir osi. Bonsoir. Apré, néna Cédric koté Saint-Denis. Cédric koté Saint-Denis. Apré, néna Raïssa, Vigen, Chiven. Oui. É Dorian. Dorian. Ah, ou Jordan, pi bezoin di. Jordan. Bezoin di, la mèm, la mèm. Ben, hein, touzour la mèm. Ben. É ben, apré, néna, ah, néna ankor in ta d'moun, ah, Julie. Néna, oui, Julie, Cédric, tousa. Cédric. É ou néna in ta d'moun, ben, tout demoun i ékout Réunion 974, alor, hein, nou fé in, oui, in ti zafèr, bonsoir a tout. Bonsoir a tout, tout le moun. Tout le moun. Ben oui, sé super. É ben la, astèr, ben, mi lès aou ashèv sa, mi voi la le pasoir lé bien, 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 komans i ranpli. Oui. Komans i ranpli. Ah ben, super. Donk la, ou néna in bon bol par laba pou fé, la. Oui. Ou néna tousa pou fé. Mé Manèv, sa lé dan mon... Ah, ben, Manèv, Manèv, ben, Manèv, Manèv. Ben, Manèv i pran lélan. Ben, i pran lélan pou alé. I pran lélan pou alé. Ben. La ou fo roulé konm dizèl, fo motèr i shof. Fo motèr i shof avan. Ben. Ben, lé bon, lé bon. Ben, lé bon, ben, mi retrouv azot talèr, alor. Oui, talèr. Lé bon, ben, lès azot travay in ti pé. Apré, mi arvien oir azot, oui, kan néna in ti lévolisyon, mi vien. Oui. Ben, lé bon, alor. Alé. Alé. Alor, ben la, mi voi ou la fine komans koupé la, non ? Oui. Ah, ben la, astèr ou la fine antam le por. Oui, oui, mi mèt maséré. Ouais, la ou masèr ali, la, oui, mi voi la, lé zariko, zariko lé fine lavé. Fine lavé. Oui. Donk lé zariko lé an atant. Oui. É la, mi voi la ou la dékoup le por an ti bout. Oui. É la, mi voi la, mi pas dèrièr ou la, hein. Oui. É voila, ou la mèt dan marmit la. Mé d'in instan, i sa roshanté, bin oui, shanté, na lontan, na pa antandu, in. Ah oui, na lontan. Na lontan, in. Na lontan, na pi, na pi antandu shanté. Na pi antandu son mari shanté, bin oui. Donk la, sa nou va antann ali. Nou va antann ali, in instan. Bin. Sé sa, mi mèt, mi masèr in pé. Oui. Apré, lo tan, la, lay pou plishé. Lé bone zépis. Oui. Dakor. Tan, koman, lo tan li masèr, é apré, mi fé lo... Li fé lo bone zafèr. Oui. Ah, bin, an tou ka, lo viann lé bien zoli, in, lo viann por, in. Ah oui. Lé bien zoli, in. Sharkitri, la. Sé sa, sé sa, bin. É donk, ah, ou mèm, siklone, koman, la bien pasé pou ou ? Oui, avèk in pé pèr. In pé pèr ? Ah, Belal. Oui. In pé pèr, mé... Li la bien tourné. Ah, bien tourné. Ah, bin, lé bon, lé bon, lé bon. Donk la, mi vé dir konmsa, nou rotrouv anou dan in nouvo lémisyon zordi, por zariko vèr. Oui. La, mi voi isi, la mèt lafish, in, lafish. Por zariko vèr isi. Atann, ma mont sa bien, bann la. In, por zariko vèr. La, sé ti gard i voi. Mé sa lé fé par Dorian. Dorian. Bin, bin, na pas in ti bonswar Dorian kanmèm dan nout ti lémisyon. Nou mont, n'oubli pa ou, mi koné ou rogard lémisyon, in. Mèrsi pou ti lafish. É la, ou la vi, in. La, sété ou fine komansé antamé. Bin la, aswar, na poin zinvité, na zinvité ? Ah non, na poin. Aswar, na poin. Ah, bin, lé bon. Bin, de tout fason, bientô, dan in ti lémisyon, nou tout i rotrouv in pé, oui, in. Oui, oui, nou tout, bin oui, nou tout va rotrouv anou in ti pé. Parske apré, shakinn néna zot ti zafèr pou fé osi. Oui, oui, sé sa. Nou lé pa disponib toultan mèm lèr, oui, wa. Sé sa, sé sa, sé sa. Bin, bin, donk la, mi lès aou ashèv koupé. Oui, lé bon. Bin, mi sa koz. Apré, talèr, voilà. Bin, lé bon, mi sa koz in ti pé avèk Manèv. Avèk Manèv, Manèv, Jordan laba. Bin, parske Manèv, na lay pou plishé. Bin, mèm, bin, la, la fason mi voi, sinon, li sa dor asiz. Bin, mi sa koz in pé èk li, alor, in. Oui, oui, lé bon. Lé bon. Alé. Alor, Manèv. Ah, Manèv fatigé, fatigé. Bin, fatigé, in. Alor, Manèv, koman i lé in pé ? Bin, lé la, lé la. Alor, kosa i rakont in ti pé dan lémisyon la ? Bin, pa tro gran shoz a dir, in. Ouais. Zot tout i koné amoin déza. Oui. É apré, bon, zot va rotrouv amoin pétèt bientô, ma fé kui lo manzé. Ah, bientô, sé ou la, alor ? Bin. Bientô, sé tour apré la, alor ? Bin, bientô, pétèt mon tour. Ah, bin, lé bon, bin, nou dira pa banna kosa ou sa fé. Non, i dira pa. Parske konmsa, sé in sirpriz. Ah oui. Mé la, ma antann dir ou sa fé dé zépis ou la, alor ? Bin, ah, ou sa fé dé zépis. Son sa la, mi gingn somèy asiz amoin. Ah, bin, mi oi ou la, dopi talèr la, sa mèm, mi di ma ni oi ou parske, in, la, sinon sa, kan i fé in kont. Li di, ah oui, i dor. I fé in kont, i dor asiz. Bin. Lé pa bon. Bin la, mi voi, té, zoignon, gard zoignon la, zoignon la, sa, lé sa, kan mèm, zoignon péizan, in. Ah, lé bien, lé bien gro, lé zoli, in. Ah oui. Ah oui, lé bien zafèr, in. Alor, Jordan, bin la, ou la vi, é lot foi, nou té pou parl tang la. Oui. Bin la shas sa rouvèr la. Oui, ta pa sa rouvèr la. Sa rouvèr. Bin. Donk, i fodra bientô nou fé in ti sivé, in ti sivé tang dan lémisyon. Bin, ti sivé, va éséyé. Bin, bin, sa, va éséyé é de tout fason, nou rotien anou okouran pou sa. Oui, nou va retien anou o kouran. Bin, apré osi, in ti kari poison, oubli pa. Ah oui, in ti kari poison osi, in. Kouzin 417. Mi di, oh, Kouzin 417, poison rouz, in. Bin, fodré nou éséy kontakt ali. Bin. Pou oir kosa i di anou in ti pé o nivo de sa. Ah oui, bin, nou va éséyé. Bin, lé bon, nou va éséyé. Bin, lé bon, bin, Jordan, bin, mi revien oir aou dan in instan. Lé bon. Pou sa fé zépis. Bin. Bin, lé bon, alor. Lé bon, alor. Alé. Kisa kan mi voi la ? Bin, la, bin, ma fé lay, la. Ou la révéyé ? Bin, révéyé in kou. Bin, ou la révéyé, la, sété ou, mi voi ou lé èk lay la, alor. Bin. Ah, bin, bon. É sa, lay la, pou koué sa ? Sa pou mèt dan le sété pork, sa. Ah, dakor, pork ariko vèr. Pork ariko vèr. Dakor, dakor. Donk la, ou okip ali, alor ? Bin, mi okip ali. Dakor. Bin. Ah, bin, lé bon, lé bon. Ah oui. Donk la, ou mèt tout le lay. Apré, oui, ou mix ali ou koué ? Apré, ou mix ali. Oui. Bin. Ou mix ali. Donk, ah, ou toujour an manèv mèm, in ? Oui, toujour an manèv mèm. Ah, bin, lé bon, lé bon, lé bon. Bin, toujour. Bin, banna i yèm aou bien, parske ou rapèl, ou la pas dedan boukané poi, péi. Oui. Boukané péi, rapèl. Sété ou mèm té le manèv. Bin, mi kroi sé toujour moin, mèm manèv. Bin, toultan, in ? Bin. Ah, bin, lé bon, bin, ou lé rapid. Sé pou sa, bin, i yèm aou bien. I éséy èt rapid. Ah, bin, i éséy. Ah, moin, mi trouv lé bon, moin. Moin, mi trouv lé bon, moin. Donk, lé super, sa. Ah oui, apré, lé super. Konm i di, zépis, sé pa in afèr, i pran le tan. Oui, oui. Sa, i sava vit. Oui, sa va vit, sa. Bin. Sa va vit. Apré, konm i di, fo néna le matéryèl ki koup osi, in. Ah oui, si i marsh, kouto i marsh, sa lé pa bon, in. Pa bon, mèrd. Ah oui, sé sa. Bin. Ah bin, lé bon. Lé bon. Donk, Jordan, bin, mi trouv aou dan in instan, mi lès aou ashèv. Ouais, lé bon. Lé bon. Lé bon. Mi voi ou lé konsantré. Bin, konsantré dedan, la. Ah oui, bin. Atann, koman, fé atansion, i koup le doi. Bin oui, ah oui, parske, bin, kouto, la, sé razoir, in. Ah oui, sa razoir, sa. Ah oui. Bin, lé bon, dan in instan. Lé bon. Lé bon, alé. Alé. Alor, la, mi voi ou néna siav. Oui, sos zuit. Siav é le sos zuit, la. Oui. Dakor. Donk la, kosa ou fé èk sa, la ? Mèt sa pou maséré. Dakor, pou maséré. Donk la, ou fini koup viann tout. Oui. É la, mi mèt, mi fé maséré. Mèt le siav, le sos zuit, tout alor. Oui. Pou lès ali repoz in pé. Oui, mi lès ali maséré. Oubien, oui. In ti pé. Oui. Apré, mi fé revenir ali. Fé, mèt le karay o fé. Oui. Apré, mi fé revenir ali. Dakor, dakor. Ouais. In ti pé. Sa, sé vétsin. Vétsin, dakor. Donk, ou mèt in ti pé vétsin, tousa. Oui, in ti pé vétsin. Oui. Apré, bon, mi tourn ansanm. Ou tourn tout avèk ? Oui. Dakor. Paréy. Ouais, koman i pran le gou tout, an fèt. I pran tout, oui. Dakor. É apré, ou lès ali lontan repozé, non, oubien ? Non, pa tro lontan. Pa tro lontan, in ? Non. Apré, mi mèt le karay shofé. Ouais. Apré, ou antann ali shanté. Ah bin, lé bon, la, antann ali shanté, lé bon. Donk la, ou kouv ali, alor ? Mi kouv ali, mé sa, dakor, in ti pé, sa pé bien rant dedan, le bann sos zuit, tousa. Oui, oui, dakor. Oui. Ah, lé bon. Lé bon, lé bon. Bin, mi retrouv tout de suite. Oui, in instan, tout de suite, oui. Tout de suite, bin, alé, bon, alor. Mi sa film in pé le viann, alor. Oui, oui. Alor, la, mi voi ou lé pré, la, alor ? Oui. Alé, sa va. Voilà. Donk, koman ou mèt ali, in ? Oui. Koman ou fé sa, sé... Ah oui. Ah, na lontan, sa, ou la di sa. Ah oui. Donk la, ou la mèt tout la ? Oui. Dakor. La, mi mèt tout. Mi mèt sa rouzi dedan. Mèt sa i rouzi. Oui. Dakor. Ah, lé bon. Donk la, ou la mèt tout le pork, tout le pork, é la, èske ou lès ali rouzi ? Oui. Ah, lé rouzi vit, in, parske mi voi le fé desou, koman le fé lé bon, in ? Oui, le fé lé bon. Ah oui, kan lé konmsa, lé bien, koman ? Oui, oui. In, koné, i may pa. Non, i may pa. I dor pa osi. Ah oui, on tourne, tourne, tourne. Lé bon. I san déza bon, la ? Ah oui. Ah oui, la, le maséraz ou la fé, la. Oui. Ah, i san rien. Ah bin, ankor in ti pork zariko vèr. Zariko vèr, oui. Ah ben, lé bien, le ti lafish lé touzour la mèm. Lafish, Dorian la fé sa. Ri, por, zariko vèr. Ah, la, Réunion 974 Musique i souèt azot la bienvenu sur la chaîne. Ouais, bien, bon visionnage azot, oui, hein. Oui. Ah, ben, lé bien, lé bien, lé bien. Ah, mé sa va, ya. Oui. É la, apré, le zariko vèr, la, le zariko vèr, apré, ou mèt an dernié. An dernié. Konmsa, li rès krokan apré. Ah oui, sé sa. Sé sa, ouais. Oui. Dakor. Mé sinon, an atandan li rouzi, ou na pa in ti mésaz a fé pasé, in afèr ? Oui, mi fé pas in ti mésaz a tout sak i koné amoin. Oui. É a Guylaine, Pauline. Oui. É, ben, tout le monde sur Réunion 974 Musique. Ah, ben, lé bon. Ben, lé bon, de tout fason, le mésaz lé bien pasé. Oui. Ben, la, oui, i voi. Ben, la, va rekonèt amoin, ouais. Ah, oui. Ah, ben, lé bon, lé bon. Ou la vi, bann zaboné, koman i mont, hein ? Ah oui, bien monté. Hein ? Zaboné i mont bien é lé super. É dayèr, mèrsi a tout bann zaboné. Oui, sé sa. Sak i ariv, oui, pou la promièr foi, zot i voi koman i pas. Ben, lé super, mèrsi azot. É sak i vé fé kui in ti kari, in ti zafèr, ézit pa di anou. Ben oui, ben oui, fé kui osi. Ben oui, ézit pa di. Konmsa nou gout in ti pé zot, zot savoir-faire. Voilà, sé sa. Ben oui, lé bien. Ézit pa fé konèt anou sirtou. Oui, sé sa. Ben, sé sa. Ah ben, super. É la, mi voi le por la. Ah, i shant bien, hein. Ah oui. Bien parti, hein. Ou koné in pé. Ah ouais, super, bien, bien. É la, apré, kan sa lé fini, sé la ou mèt an dernié le zariko vèr. An dernié, mi mèt lay avan. Ou mèt lay avan ? Oui. Dakor. Apré, mi mèt mon zariko vèr an dernié. Dakor, dakor, dakor. Ah, ben, lé bon. Ékout, ben, sa mèm, mi sa di aou, lémision Manzé Kréol. Oui. Ben, sa, sé in lémision, i dat pa zordi, sa, hein ? Non. Le lidé, hein ? Oui. Ou rapèl kan avan, té dan lé zané 2010, 2010, kan nou té fé, oui, mé sa, moin té apèl Resèt Manzé Kréol. Resèt Manzé Kréol. É a lépok, lété su Facebook. Oui, oui. É nou té fé sa o fé d'boi. Fé d'boi, oui, oui. Ou rapèl ? É sété ou mèm le pèrsone prinsipal, é ou té le sèl pèrsone, hein, ke nou té fé tournaz avèk. É donk, moin néna ankor dé troi ti vidéo, sa, ou koné. Oui, ah bon ? Oui, donk moin va mont aou, ah, sé bien de revoir. Oui, é sa, mi di sa parske défoi, ou koné, lé jan talèr va di, nout projé la, i vien lévé. Non, non. Mé sa, sé in projé dopi 2010, sof ke nou té fé pa. Oui, oui. Mé la, 2023, nou la komansé é nou la fé. Mé le projé de fèr la kuizine konmsa, filmé lémision, i dat pa d'ozordi, oui, na lontan. Na lontan, oui. Na lontan, sof ke nou la pa, nou la pa lans anou. Oui, sé sa. Hein, nou la pa vréman lans anou. Mé déza, a lépok, sur Facebook, nou té pa mal suivi, hein. Parske mi rapèl, kan moin la arété, bin, demoun la di amoin falé pa, parske té bien, tousa. Donk, bin, la, moin la roprann sou in ot form. Oui. Bin, épi, bin, nou lé la mèm, hein, nou nou kontinié. Oui, nou kontinié. Voilà. Bin, voilà, sété in ti parantèz. Ah oui. Voilà. Alor, la, mi voi ou la mèt lay la, alor ? Ah oui, oui, mi mèt lo lay. Ouais. Dakor. La ou va mèt Dakor, dakor. Lay. La ou la razout out sos d'huit osi ? Oui, in ti pé. Ouais. Donk la ou mélanz tout, sé sa ? Oui. Apré, sa va pou lo... Lo zariko apré. Ouais. La, la évolision, hein ? Oui. In pé d'salèr la, hein ? Bien sanzé. Ah oui. San bon. Ah oui, san bon. Lo pwin, hein, i donn anvi manzé, la. Ah oui. La, i sa bien dégusté, la. Ah oui, sé bien dégusté. Voilà, nou mèt mon zariko. La ou mèt zariko. Oui, oui. Ah oui. La, toujour dan lémision Manzé Kréol, spésial résho. Spésial résho. Voilà lé zariko. Dé zariko, mèt tout alor, hein ? Tout. Mèt tout. Oui. É apré, ou tourn ali, apré, de tout fason. Ou tourn ali, oui. Oui. Ouais, trè, trè zoli, hein, fransman. Sé in zoli ti koulèr, hein. Oui. In zoli ti koulèr. Donk la, tout sak i rogard, omoin, si zot i vé fé por zariko vèr, bin, zot i voi koman i fé. Zot i voi koman i fé, bin oui. Bin oui. Donk lo por, fo pa koup ali tro gro, tro pti. Tro gro, tro pti, non. Ouais, bien. Oh. Apré, li mèm, a in moman doné, li va pran sa plas. Oui, li pran sa plas apré. Hein, apré, oui, hein. Oui. Donk, zariko vèr aswar. Lémision Manzé Kréol. Oui, sé sa. Ah oui, sur Réunion 974 Musique. É avèk osi lo nouvo ti lémision radio, ke koméla, i apèl La Mizik Lé Gadianm. Lé Gadianm, oui. Lo lindi matin, 11 èr, midi 15. Lindi matin, 11 èr. Mèrkrodi, mèrkrodi, zédi, oui, vandrodi. Zédi, vandrodi, oui, bien sa. 11 èr, midi 15. Sé bien, parske sa i fé de travay, i gingn ékouté. Nétoyaz, mèt la mizik a fon. Bin oui, i gingn manzé tout. Ah oui. Éfèktivman, i fé kuizin, manzé an mèm tan. Oui, sé sa. Bin oui, ékout Réunion 974 Musique. Ah oui, Guylaine sra kontan. Ah, an Frans, sé Clermont-Ferrand. Clermont-Ferrand sra kontan. Ah, bin, lé super, lé super, lé super. Li èm lanbians, li, lanbians dan la kaz. Ah oui. Ah oui, lanbians dan la kaz. Oh, Ti Zak osi. Oh, Ti Zak, Ti Zak, lé tèt dir sa. Ah oui, Ti Zak lé tèt dir, hein. Toultan fo kriyé. Ah, ouais, mi fé ma vidéo. Bin, toultan fo kriyé. Oui, Ti Zak. Bin, Ti Zak, sé mon fay. Bin, si, toultan li vien pa. A in moman doné, li vien pa pou fé mayin, tout déor. A bin oui, i fo fé déor vréman, in. Konmsa va korizé. Bin. Sa nou sa mèt, a, super. Atann, la, ou mèt, la, moin, mi bout a koté le karay, moin, mi mèt le ti rogard, tout lé dan le vin, in. Maïzena. A, é sa, sé koi, sa? Sa, sé maïzena. Sé koi, li, égzaktoman? Sé flèr maï. A, flèr maï. Oui. Li rann moelleux. Dakor. Ou mèt isi dedan, alor? Oui. Dakor, dakor. Maïzena. Donk, ou mèt ali dan dolo? Oui. Ou tourn ali. É apré, ou vien, ou mèt ali dedan, alor. Oui. Donk, ali, li sèrv a koi, sa? Sé la sos épé. A, dakor. Oui, sé kui la viann, mèt ali. Sé kui la viann, dakor. Oui. Lé super. Voilà, retourn. Ou retourn isi. Oui. Voilà, sa, koman i vien isi. Mont le fé. A, voilà, sa, sa, sa. Oui, voilà. Sa, ti vé, a oui, la, sa, sa, sa. Ouais, ouais, ouais. A bin, super. Alé, pou lé prèsk fini, la, non? Oui, lé prèsk fini. Dakor, dakor. Sa i lé, i fo in ti pé mizot, ankor in ti pé. In ti pé, in? Oui. Oui, apré. Apré, mi gout si la, sé, si la, sos zuit, tout sa. Sos zuit, mi ramèt ankor in ti pé. Oui. Apré, lé bon. Apré, lé bon. Oui. Apré, nou pé sèrvi, gouté, la. Dakor. Di banna apré. Oui, na di banna, sé bon, bin oui. Ou va dir sa. Apré, lé zariko, koman la désann? Oui, é kom la mèt an vit, in ta. Oui, i rès an lèr, apré. Mé la, sété, ouais, li la bien fé, li la pran sa plas. Oui. Bon. Lé super. A, mé la, sé ti fé, non. Ou lès ali ti fé? Oui. Dakor. Bin la, le fé, la fason li lé dsi, lé bon, oui, la, lé bon. Lé bon, in? Voilà. Bin, lé bon. Donk, mi artrouv aou dan in instan. Dan in instan, lé bon. Lé bon? Bin, lé bon, alor. Lé bon. Alé. Alé. Non, bin, la, mi voi lé fini, la, non? Oui, lé fini. La, mi voi la, ou la, lé tèrminé, klotiré. Oui. A, oui. A, lé bien zoli, in. A. Franshman, moin la gouté le zariko vèr, la. Oui. A, bin, lé ékselan, lé krokan, lé bien, i mank pa rien dedan. Franshman, si ti rogard, in pé dézot ke la, sa bien manzé. A, sa bien manzé, oui. A oui, la, sé sir é sèrtin, parske lé bien bon. Ma gout zariko vèr solman, alor parl pa la viann. Oui. Fé gouté di gou, si ou vé. A. A, oui, mi di pa, mi dira pa non, in. Sé sho, kan mèm. Atann, atann, ma gout la, pa. A oui, kan ma gouté, ma di azot an dirèk, alor. Bon. A, ok. Ah oui. Ah oui, excellent, té. Super. Ah oui. Bien, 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 bien. Ah oui. Donk la, lé klotiré, lé fini. Oui, lé fini. Kan i étinn lo fé la. Ah oui. Fini. Ah, fini. Dakor. Donk la, ou va tourn in ti pé. In ti pé. Mé pou moin, fransman, lé bon, in. Oui. Ou gout lo viann, zariko vèr, lé super. Voilà. Bin, lé fini. Bin, Irène Tanja. Oui. Bin, mèrsi aou. De rien. Pou lo kari pork zariko vèr. Pork fré, lo viann fré, oui, é légim fré osi. Oui. Mèrsi aou. De rien. Pou sa tout fé pou lémisyon. É avèk plézir. Oui, épi j'espère revoir aou ankor, de tout fason. Ah oui, bien sûr. Néna ankor, néna ankor pou fé. Néna ankor pou fé, in. Oui, mé nou di pa tout suit. Voilà, nou di pa, bien sûr. Oui. É, bin, sinon, ou néna in ti mésaz pou fé pasé pou la fin lémisyon? Bin, di bonne continuation, konmsa. Oui. Épi, bin, nou lé bien. Nou lé bien, nou lé bien parti. Oui, oui. Bin, sé tout. Mé lé bien, nou lé pa mal regardé, nou na pa mal zaboné, é lé déza bien. Oui, nou gingn fé, lésansyèl, sé ke nou gingn fé propaz lo kuizine. Oui, sé sa. Donk, apré ke lémisyon i rosanm intèl, intèl, sa lé pa tro grav, sa. Non, non, nou... Sa, pou nou, lé pa grav. Voilà, nou fé nout manièr. Nou fé nout fason, apré, si, voilà. Apré, ou koné, lémisyon i rosanm intèl, intèl, sa lé pa nout problèm. Non. Anou, sé di moman nou gingn fé propazé, oui, sé sa, la kuizine rényonèz ke nou fé, tout domoun i voi, lo monn antié, é sak i koné pa fé, par égzanp, bin, li voi ladsi, li gingn rofé. Rofé, konpran? Voilà, sé sa linportans, in? Oui, oui, oui. Linportans lé la, linportans lé pa, lé pa grav si lémisyon i rosanm intèl, intèl, sa, nou tien pa kont de sa, nou. Oui, bien sûr. Ou voi? Donk, voilà. Donk, bin, mèrsi aou. De rien. Donk, nou artrouv pou la proshèn foi, alor. La proshèn foi, oui. Bin, lé bon. Oui. Alé, bin, mi di aou, nou artrouv, bin, nou sava dégisté, alor. Ah oui. Bin, lé bon, alor. Alé, alé. Alé, alé.